Kanalakan, ngaran ulun Rofi Shafwan. Nah, ulun ni kuliah di Sendratasik. No, bapander masalah Sendratasik nih lah. Bapander masalah Sendratasik. Bahari, waktu zaman SMA, handak banar masuk Sendratasik. Sendratasik ni ngeri, idola banar dah. Wah, pokoknya bisa masuk Sendratasik, artis di FKIP. Oh, ujar, ujar nih. Ujar, masih ujar. Jadi, waktu SMA, masuk sanggar, tak masuk sanggar, menari, tak mencoba menari, belajar. Tuntung udah belajar menari. Imbah tuntung belajar menari, handak masuk tes Sendratasik. Handak masuk tes. Ada urang mamadahi, "Ding, napa ikam hakunnya masuk Sendratasik? Napa gerang? Jangan hakun masuk Sendratasik, kenapa gerang? Jawab dulu pertanyaanku, kenapa?" Ikam antara dua aja, napa? Amun kada bancir, gila. Hah? Amun kada bancir, gila aja nya masuk Sendratasik. Ikam aku takuni, hakun bancir, hakun gila kah? Aku, Ka ai, gila aja gin, amun pilihannya dua, gila atau bancir, aku gila aja, Ka ai. Sama aja ikam bohong, ikam gila pamulaan, bancirnya ai terakhir, alah mas. Bancir jua terakhirnya jar. Diacuhakan, tetap masuk Sendratasik, tak tes menari, ah, macam-macam. Seni musik, seni tari, seni drama, tes, tuntung, lulus. Oh, asik. Lulus nih lah. Imbah lulus, masuk aja kuliah. Semester, anu, masuk kuliah. Sebelum masuk kuliah itu ada nang ngarannya ospek. No. Itu ngeri banar ospek tuh, gaklin. Wah, baju nih gaklin nah, gaklin. Wah, apakah artinya tuh? Tahu juga, gaklin. Wah, jalan. Jadi, kapala gundul nih, dah kapala gundul nih. Kada nyaman dilihat, bacaramin pina liwar, kapala lunyut. Datang ya lah, hanyar sampai muka pos ini, sanak ai, aku nih, muka pos satpam nih datang. Abah awak masih mantar kabit, cakang, dikuciaki gaklin. "Ding, lari, ding, lari!" Lari ai sorang, tak lari, wah, bukah. "Ding, lari, ding, lari!" Cang sikungnya nyambat pulang, "Ding, batunduk, batunduk!" Dalam hati, "Lari kah batunduk kah?" Eh, bediam ai nih, bingung, bediam ai, tak bediam, tak bediam. Baucap pulang sikung, "Ding, siapa mau yang bediam di situ?" "Maaf, Kak, pian tadi menyuruh batunduk." Betakun bedua, "Ikam, kita ni siapa nang bujur?" "Lari ja, ding!" Sikungnya pulang, "Lari aja gin, ding ai." Mau tahu ai sorang, wah, bukah. "Napa ikam tatawa? Kada lucu." Ah, lari tuh. Larinya sampai mana? Sampai muka kampus sorang, kampus anu, Sendratasik, ruang Sendratasik. Tunduk pulang tuh, haur tunduk ja gawian ospek ni, pokoknya tunduk. Siapanya nang dudukan nih, halus kah, tuha kah, tunduk tarus. Ah, tunduk. Tunduk, ding! Lapor, Ka, kapala uyuh. Kada tahu. Ikam masuk ospek, harus batunduk. Tunduk pulang, tunduk. Mau kada mau nih, balilihan mata sana kanan. Kauyuhan, sanak ai. Ngarannya kuliah kaya itu pang ya kalo. Tunduk dah. Jadi, taintip nih, taintip, sanak ai, aku taintip lawan urang. Kaka gaklin nih mambagi gula sugus. Gaklin, sanak ai, sugus nang diuntal. Sugus nang bewarna-warni dibagi. Mauntalnya kayapa? Sugus dibuka, diuntal, bungkusnya disimpani supaya kada katahuan. Jadi kada katahuan sugus. Gaklin, sanak ai, sugus untalan. Mbah itu taintip pulang, taintip pulang nih. Makan apa nah, sanak? Gaklin makan Koko Krunch. Koko Krunch yang coklat dibungkus itu, nang parahnya napa? Gaklin makan Koko Krunch campur susu. Jadi mangkok bekuah susu, dibuati Koko Krunch, nah kaya sup ai lagi makan no. Gaklin, sanak ai. Jadi judulnya gaklin taat akan kesehatan. Wah. Gaklin, terima kasih, gaklin. Aku sudah jadi nang kaya ini. Aku selalu tunduk lawan siapa aja. Terima kasih, gaklin. Imbah tu kalo datang nih gaklin pulang jauh-jauh jalan tuh, tok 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 tok, bukah tuh maksudnya. Datang. "Hei, eh, gundul!" Cangong berataan, tak. Eh, cangong berataan. Dapat sikung. Jar yang mengiau tadi, "Napa ikam cangong? Aku mengiau nya, kada mengiau ikam." "Lapor, Kak, ulun gundul jua." "Iih lah," jar, "aku nang bungul." Nah, "Aku gundul jua," jar sidin, jar nang ospek nih. Iih pulang nih. Ayo, tuntung sudah. Datang pulang gaklin situ, maulu-ulu jua gaklinnya. "Eh, boy," jar, bapadah lawan gaklin lain, "simpani duit." "Hah? Nah, jadi simpani duit. Tuh banyak makhluk halus." Hah? Apa? Kepalanya gundul kaya tuyul. Oh, kok iyo. Sematinya tuyul aku, ya nauzubillah min dzalik. Modal seorang kada kaya tuyul bahari. Siap, 5 menit lagi jar panitia, oke. Mbah itu pulang, masuk kuliah ya kalo. Nah, ngaran masuk kuliah nih, dari Hulu Sungai, macam-macam, Handil Bakti, Sungai Lulut. Wah, sampai kota macam-macam. Sungai Lulut, Kabupaten Sungai Lulut. Sungai Lulut ini ada Duta Mall, sanak ai. Bujuran, Sungai Lulut ada Duta Mall ini. Kartawan dekatnya di sungai kan, mana kah? Eh, lamas lah jembatan ja. Jadi lo masuk nih, belajar sudah, belajar sudah. Ngarannya hanyar masuk ya lo, bekubu-kubu nih. Wah, sini kubu elit. Kubu elit itu Duta Mall. Wah, seorang makan di DPR. Bukan seorang nih, tapi sama berataan, bekupluk. Nah, kupluk. Itu payu banar, bajual 5000 ja payu banar. Nah, kupluk tuh. Wah, ngeri dah. Jadi ada nang betakun kawan dari Hulu Sungai. Pi, Pi. Napang? Pi, betakun pang am. Apa nang ditakunakan, sanak? Kelayan T tu di mana? Hah? Bujur-bujur pang, betakun apa? Kelayan T di mana? Oh, jar ku, aku urang Banjar lawas, Kelayan A lawan B ja ada. Kadada Kelayan T. Itu logatku, wal ai, jar. Oh, sangit. Sangit, apa ya ngarannya? Sangit. Itu logatku, tiwas menyambat T, aku tahu A lawan B ja. Aku mulai lahir di Banjar, urang asli sini. Logatku, wal ai, jar, merajuk, uma, koler membisai ya kalo. Koler membisai. Imbah tu, Sendratasik nih, nang urang Banjarnya tu tahu banar urang kepo. Urang kepo tuh ngeri, sanak ai, nah. Duduk di belakang nih, kawan duduk di muka. Dosen di muka belajar musik. Notasi nah, napa berebutan nah. Nah, kada tahu ku, panitia ai. Jadi lah, mbah itu, nah, saking keponya, duduk di muka dosen belajar musik. Karak hidung. Nah, karak hidung dibuka. Penasaran kah lawan karak hidung seorang. Nah, sampai keluar, sanak ai, karak hidung tuh keluar dah. Diandak di sini, tangan kanan pulang maambil. Sampai tiga biji karak hidung keluar. Nang parahnya apa? Karak hidung digabungakan ganal. Ganal, sanak ai. Ganal karak hidung digabungakan. Imbah tuh ngapa pulang? Semantang kuku panjang, dibentuk jadi boneka. Dibentuk nang kaya mainan lilin waktu SD bahari. Dibentuk, karak hidung dibentuk. Keponya, tahu ai karak hidung nang kaya itu bentuknya. Seorang hari-hari nah menguit-menguit. Handak wahin nah ya, handak wahin. Dibentuk, nang parahnya apa? Mbah dibentuk diandak di anu, di kursi lipat tuh, pas digawil kawan. Kasihan kawan, mau rigatnya ja kawan, napa ngini bebentuk, sekalinya karak hidung kawan. Kepo banar, pokoknya kepo banar Sendratasik nang di Banjar nih. Imbah tu pulang keponya apa? Aneh keponya. Tulak nih bedua lawan kawan orang Banjar jua, tulak ke salah satu perbelanjaan. Ayo tulak, tak, tulak. Ke WC, handak bekamih. Kamar WC satu, kamar WC dua, beimbai bekamih. Tak. Imbah tu keluar, aku ni tuntung bakamih dah, keluar ai. Nang ini tuntung jua, bageser ke higa, babasuh tangan. Manu rambut, masih rambut. Lagi lawasnya babasuh tangan, sakalinya manilik WC nang balum keluar-luar. Manilik urang tu bahera, tu WC lakian, sanak ai. WC lakian lain, WC binian lain. Lakian penasaran lawan bunyi kantut nang di dalam tu. Penasaran mahadangi. Sambil babasuh tangan, babasuh kepala. Siapa gerang nang di dalam nih? Bakantut koyo banar. Eh, WC bakantut wajar ai. Keponya pang. Biar ai urang bakantut, urang bahera. Hak umum ngitu. Mahadangi aku ni bingung, sanak ai, di luar nah melihati. Oh, mahadangi urang bakantut. Iya ai. Sampai keluar urang nang di WC dihadangi tadi. Keluar, urangnya ganal tinggi, lamak, hidup ha pulang. Jadi jar kawanku nih, oh, ngini kah urangnya nang bakantut tadi? Sudah ai, keluar apa itu? Tak. Tapi, handak tahu nang bahera tadi wara. Keponya pang, urang bahera tu udah dikepoi jua. Urang Banjar banar tuh. Ya itu Banjar banar pokoknya. Imbah tuh pulang lah, ngapa lagi lah, hadang panitia lah. Anu, Sendratasik nih kalo belajar tari. Nah, ada nang namanya kain kuning, budaya bahari kain kuning. Nah, aku membawa contoh kain kuningnya. Aku minta kawan bantui sumat, sikung. Mbaknya lagi yang perempuan satu orang, yuk, bantu yuk. Bentar aja, yuk. Nyambung kodong, yuk. Kenapa, Pak? Sumat ya? Ya, sumat ya. Yuk, bantu yuk. Untuk closing yuk. Kenapa, Pak? Yang masnya jangan. Kenapa, Pak? Yuk. Aku akan membuktikan di sini ada kain kuning. Ini kain kuning. Naik, Mas, naik, Mas. Kenapa, Pak? Naik ya, Pak. Yuk, nah, ini kain kuning. Ya kenapa? Kain kuning budaya nih, kain kuning budaya. Membuktikan sakti, kan ada mitosnya tuh diikat. Nah, Mbaknya pegang, kita tarik sama-sama satu sampai tiga. Satu, dua, tiga, tarik, Mbak, pelan. Hon!